မႂ်ႇသုင်ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ် လႄႈ ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်း တူၺ်းငဝ်းႁၢင်ႈသဵင်လႅင်း သၢႆၾႃႉလႄႈ ဝၢၼ်ႈလဝ်ႈမိူင်းၼႆႉ ၵူႈၵေႃႉ ႁႂ်ႈတူဝ်ၸႂ်ၵတ်းယဵၼ်သေၵမ်း။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပီတႆးလႆႈမႃးယဝ်ႉ 2119 ၼီႈ လိူၼ် 6 မႂ်ႇ 13 ၶမ်ႈ 9 ဝၼ်း 5 လိူၼ် 2025 မႅၼ်ႈဝၼ်းသုၵ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈတူၼ်ၶူးလူင်မိူင်းၼၢႆး မွၵ်ႇမႆႇ ၶူးပူင်သွၼ်လူင် တွၵ်ႇတိူဝ်ႇ ၸၢႆးသၢင်ႇဢၢႆႈ လႄႈ လုၵ်ႈၼွင်ႉ တၵ်းၵႂႃႇဢႅဝ်ႇလႄႇ လဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း တီႈႁူင်းႁဵၼ်းယၢင်းပူး ဢၼ်မီးၽၢႆႇႁွင်ႇ ဝဵင်းၵဵင်းတုင်ၼၼ်ႉယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၽူႈၵွၼ်းႁူင်းႁဵၼ်း လႄႈ ၽူႈၵေႃႇတင်ႈႁူင်းႁဵၼ်းယၢင်းပူးတႄႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၶူးၸေႃးတိၵႃႉ ႁွင်ႉၶုၼ်ၸွမ်ၾႃႉ ပဵၼ်သၢႆသိုပ်ႇၶိူဝ်း ၸဝ်ႈၾႃႉမိူင်းမိတ်ႈ ၸဝ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ ၵၢၼ်ႁဵၼ်းဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ငဝ်ႈၶၢမ်ႇပိုၼ်ႉ ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈယဝ်ႉ။ သင်ဝႃႈ ႁဝ်းၶၢတ်ႇဝႆႉ ၵၢၼ်ႁဵၼ်းပေႃးၼႆ လွင်ႈသင်ၵေႃႈ ႁဝ်းတၵ်းတေဢမ်ႇၶိုတ်းပဵင်းပိူၼ်ႈလႆႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈ ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ပၢႆးယူႇလီ ပၢႆးၵပ်းသိုပ်ႇ ပၢႆးၼမ်ႉၸႂ်ႁတ်းႁၢၼ် တႃႇၼမ်ႉတွၼ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ လႄႈ ၼမ်ႉတွၼ်းပုၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းတင်းၼမ် ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈယဝ်ႉ။ ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၶေႃႈပၢႆးဝူၼ်ႉၶိုၵ်ႉ ၸဝ်ႈၶူးၸေႃးတိၵႃႉ ၽူႈၵေႃႇတင်ႈႁူင်းႁဵၼ်းယၢင်းပူးၼႆႉၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵုင်ႇမုၼ်လိၵ်ႈလၢႆးၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ယႂ်ႇတႄႉတႄႉ တၢင်းႁူႉမီးၼႂ်းလိၵ်ႈ ဢွၼ်ၵၼ်သွၼ်ႁဵၼ်းဢဝ်လိၵ်ႈလၢႆးသေ ဢွၼ်ၵၼ်လူဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈၼမ်ၼမ် ႁႃပၢႆးႁူႉပၢႆးႁၼ် ၼႂ်းလိၵ်ႈၼမ်ၼမ်တႃႉၼႆ ၸဝ်ႈၶူးလူင်ႁဝ်းၵေႃႈ သင်ႇသွၼ်ယူႇတႃႇသေႇၶႃႈယဝ်ႉ။ လႅင်းသၢႆၾႃႉ လႆႈမႃးဢႅဝ်ႇမႃးႁၼ် လႆႈမႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းသေ လႆႈမႃးထၢႆႇႁၢင်ႈငဝ်းမၢႆတွင်းၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ၸူမ်းသိူဝ်းဢဝ်ၵုင်ႇမုၼ်တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈယဝ်ႉ။ တေမႃးသူၸဝ်ႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် ၸွမ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇႁဝ်းၶႃႈ ၵပ်းသိုပ်ႇတူဝ်ၵၼ် ၵမ်ႈပႃးပႃးၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈဝႆႈသႃ ၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇလႄႈ ၼပ်ႉယမ် သြႃႇၸဝ်ႈႁဝ်း သွၼ်ယၢင်းပူး သေၼႆႉ ႁဝ်းၸဝ်ႈတႄႉပဵၼ် ၸဝ်ႈသြႃႇ ဢုၸရီႇ မိူင်းၼၢႆး၊ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်းပဵၼ် ၸဝ်ႈသြႃႇ မုၼိၵ်ႉတႃႉ ၽူမ်ႇယဵၼ်၊ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ၸဝ်ႈသြႃႇ ၵၼမႃႇ ၵျွင်းမွၵ်ႇသၢမ် ဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇ၊ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ၸဝ်ႈသြႃႇ ၵေႃးဝိတႃႉ လူင်သၢမ် မိူင်းၼၢႆး၊ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ၸဝ်ႈၶူး ၵုသလႃႉ ၵျွင်းမူၺ်ႇတေႃႇ ဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇ၊ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ၸဝ်ႈၽွၼ်း ပိၺ်ႇၺႃႇတီႇပႃႉ ၵျွင်းမွၵ်ႇသၢမ် ဢေႃႈ ၼႆႉၼႃႇ။ ၶႂ်ႈသူႇၶႂ်ႈသႂ်ႇၵေႃႈၸႂ်ႈ ၶႂ်ႈပၼ်ႁႅင်းၸႂ်ၵေႃႈၸႂ်ႈ ယိၼ်းၼႃႇလႄႈ ႁူမ်ႈပႃးၸႂ်ထိုင်ပႃး ၸဝ်ႈသြႃႇႁဝ်း ယၢင်းပူးလႄႈ လႆႈမႃးသူႇၸႂ် လႆႈမႃးလႄႇ ဝၢတ်ႈထိုင် ယိၼ်းၼႆႉၼႆႉ ယိၼ်းပဵၼ်ႁူမ်ၸူမ်း ဢဝ်ၽွၼ်းဢဝ်မုၼ် တူဝ်ႁဵၼ်းၶဝ်ၵူႈၵေႃႉ ပုၼ်ႈတႃႇတေ သိုပ်ႇၼႂ်းၽဝၸၢတ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁႂ်ႈမီးတၢင်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် လုၵ်ႈႁဵၼ်းၸဝ်ႈၶဝ်လႄႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းယိင်း လုၵ်ႈႁဵၼ်းၸၢႆး တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ၶဝ်ၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈမီး တၢင်းယိူင်းဢၢၼ်း ပဝ်ႉမၢႆ ၶၢဝ်းတၢင်းမၼ်းလႄႈ ယွၼ်ႉၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ လႆႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈ ပဝ်ႉမၢႆ ယိူင်းဢၢၼ်း ၵႂႃႇထိုင်တီႈ ထိုင်တၢင်း ၵႂႃႇထိုင်ၸိၵ်းထိုင်ၸွမ် ၸွမ်းၼင်ႇ မုင်ႈမွင်းၶွင်မၼ်းတီႈၼၼ်ႉလႄႈ ၶႂ်ႈမႃး ၵမ်ႉၸွႆႈပၼ်ႁႅင်း တီႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉ မီးၼမ်ႉၸႂ် ၶႃႈ။ သုင်ၸူမ်းတၵ်ႉ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၸဝ်ႈတႄႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃးဝိတႃႉ ယူႇၵျွင်းလူင်ၸၢမ် မိူင်းၼၢႆး ၼႆႉတီႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၶႂ်ႈပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင် ဢိတ်းဢီႈတႄႉ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ဝႆႉၸႂ် ၸဝ်ႈသြႃႇယၢင်းပူး ၸဝ်ႈၶူးလူင် ၸေႃးတိၵႃႉႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ မိူၼ်ပေႃႈၵေႃႉၼိုင်ႈသေၵူၺ်း ဢမ်ႇၵႃး တီႈၼႆႈၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇႁိူၼ်းႁဝ်းယဝ်ႉ။ ပဵၼ်တီႈတေတႄႇတင်ႈၽဝႁဝ်း တေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် ၵႂႃႇဝၼ်းတႃႇမိူဝ်းၼႃႈ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ မေႃႁၵ်ႉတီႈယူႇတီႈသဝ်း မေႃႁၵ်ႉသြႃႇသမႃး မီးၼင်ႇၼႆၵူၺ်းတီႈၶႃႈ။ ၶႃႈတင်းလၢႆၶႃႈ။ ၶႃႈတပႄးၼႆႉ ၸိုဝ်ႈ ၸၢႆးသၢင်ႇဢၢႆႈၶႃႈ။ ၽႅဝ်မႃးတီႈၸၼ်ႉၸွမ် ၽၢႆႇယႃႈသတ်းသေလႄႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးပဵၼ်ၶူးမၼ်းတီႈ ၵူၼ်းသွၼ်ၼႂ်းၸၼ်ႉၸွမ်ယႃႈသတ်းၼႆႉ ပေႃးဢဝ်ၵူတ်ႇမၢႆၼႂ်းမိူင်းၼႆႉဝႃႈ medical doctor, dental doctor and veterinary doctors ၵွင်ႇသီႇၶဝ်ၼႆႉ ဢၢပ်ႈဝႆႉ ၵူတ်ႇမၢႆမၼ်း ႁဝ်းၶႃႈလႆႈၸႂ်ႉတိုဝ်း တွၵ်ႇတိူဝ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇတွၵ်ႇတိူဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်တွၵ်ႇတိူဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၸူမ်းၼႃႇႁႂ်ႈလႆႈ ၶႂ်ႈဢဝ်ၵုင်ႇမၼ်း ၶႂ်ႈပဵၼ်ပိူၼ်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၸႂ်ႈၶႃႈ။ ၼႂ်းပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈယူႇၼႂ်းၵႄႈၽမႃႉမႃး ၸဵမ်မိူဝ်ႈ 1964 ၼႆႉၶႃႈ။ မၼ်းလႆႈႁၼ်သင်ၼႆ ႁဝ်းၼႆႉမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ လုၺ်းၼမ်ႉၶိုၼ်ႈၼမ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈ။ တေလႆႈတိူဝ်းယၢပ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈ ႁၢႆႉၵေႃႈ တေလႆႈတိူဝ်းႁၢႆႉဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇယၢပ်ႇတိူဝ်းဢိတ်းၼိုင်ႈ ပေႃးဢမ်ႇႁၢႆႉတိူဝ်းဢိတ်းၼိုင်ႈ တႃႇၵႂႃႇပဵင်းႁူဝ်ဝႃႇၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁူႉ ႁဝ်းႁင်းၵူၺ်းႁဝ်းႁႄႉလႄႈ ႁဝ်းႁၼ်ၵူႈၵေႃႉ တေလႆႈၸိုၼ်ႈၶႅင်ႁႄႉလႄႈ ၵႂႃႇၽိတ်းၵူႈၵေႃႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶႃႈမႃးသႂ်ႇတွၵ်ႇတႃႇၼႆႉ ပေႃးပိူၼ်ႈႁၼ်တႆး ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈထၢင်ႇလဵၵ်ႉထႃႈၵႂႃႇ သႂ်ႇတႃႇဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ မၢင်ၸိူဝ်းၸင်ႇထၢင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းပဵၼ် medical doctor ၼႆ ဢၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ ပဵၼ် PhD ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ ၶႃႈပဵၼ် veterinary doctor ပဵၼ်ၶႂၢမ်းထႆးဝႃႈၼႆႉ သတ်ႉတဝႃႇၽႅတ်ႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢႃႇယု 80 တီႈတဵမ်ၼႆႉ မီးထႅင်ႈ 2 လိူၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းမႃးတူၺ်း ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းပၼ်တၢင်းႁူႉၵၼ်ၼၼ်ႉ သမ်ႉပဵၼ်သင်ဢၼ်ၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ႁဝ်းဢီးထွင်းပိူၼ်ႈ ႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၵႂႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဝတ်ႉတီႈၼႆႉၼႆ ပႆႇပၼ်တၢင်းႁူႉ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈႁဵတ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉ မၼ်းၼင်ႇတီႈၼၼ်ႉပဵၼ်မႃးယူႇ။ ၸဝ်ႈသြႃႇႁဝ်း သႂ်ႇတူဝ် သႂ်ႇၸႂ် သႂ်ႇၶိင်းႁႂ်ႈလႄႈ ၵႃႇယ ဝၸီႇ မၼေႃး သႂ်ႇႁႂ်ႈလႄႈ ၸိုၼ်ႈမူၼ်ႈၶုၼ်တၢင်းမၼ်းမႃး မၼ်းၸင်ႇပဵၼ်မႃးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢႃႇသၢၵ်ႈမီးမႃး 80 ၼႆႉ လိၵ်ႈႁူမ်ႈတူဝ် ၵႂၢမ်းတႆးႁူမ်ႈၶေႃး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈယူႇတီႈၸၼ်ႉၸွမ်သေ လႆႈဝႃႈမႃး ဢၼ်ႁဝ်းႁၼ်ၼၼ်ႉ ႁၼ်လႄႈ မိူင်းႁဝ်းလၢႆလၢႆၶႃႈၼႃႇ။ ၽိူဝ်ႇဢွၵ်ႇမိူင်းၵႂႃႇ ၵႂႃႇႁၼ်ဢႃႇသၢမ်ႇၶဝ် ၵႂႃႇႁၼ်ဢႃႇရူႇၼႃႇၸႃႇၶဝ် ၵႂႃႇတီႈၵွင်းသီႇ ၵႂႃႇႁၼ်ပီႈၼွင်ႉၵျွင်းၶဝ် ပီႈၼွင်ႉၵျွင်း ထၢမ်ၶႃႈၼႆႉ မႂ်းၵႄႇလၢႆပီ။ တၢင်းၼွၵ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်သဵင်တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးလႆႈဢဝ်ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ မႃးတူၺ်းၼႆႉ ပဵၼ်သဵင်ႁူၵ်း သဵင်ပႅတ်ႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ။ မႂ်းၵႄႇလၢႆပီ ပေႃးၼႆ ႁဝ်းၶႃႈပွင်ႇယူႇၼႆႉ မႂ်းၵႄႇလၢႆပီၼႆႉ မၼ်းထၢမ်သင်၊ ထၢမ်ဢႃႇယုႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ဢႃႇယုမီး 80 ၼႆၵေႃႈ ၵေႃႈတင်းယူႇလီယူႇၼႆ ၵဝ်ၶႃႈတေ ဢတ်ႉတပရႃႉၼၼ်ႉ ၶႃႈတေသိုပ်ႇၽိတ်ႈၵႂႃႇၵူၺ်းၶႅၼ်းၵဝ်ၶႃႈ။ ၸဝ်ႈဢၼ်ၵၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ႁႅင်းၶႃႈၼေႃႈ ၼႆႉ ၶႃႈလႆႈယွၼ်းၶွပ်ႈယႂ်ႇတီႈၼႆႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ယိၼ်းၸူမ်း ဢဝ်ၵုင်ႇၵုင်ႇၸွမ်း ဢမ်ႇသုမ်းသဵင်ႈတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်းၼႃႈထႃႈပၢႆမႃး သင်ဝႃႈမီးၶၢဝ်းယၢမ်း လႆႈၼႆၵေႃႈ သြႃႇၸဝ်ႈၶဝ်လႄႈ တင်းမႄႈဢွၵ်ႇၶဝ် လႄႈ မေႃယႃႈလူင်ၶဝ် ၸူးၵၼ် ဝႄႉၶဝ်ႈမႃး ပေႃးလႆႈသၢင်ႈတၢင်းတူင်ႇၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးမိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈလႆႈၼႆၵေႃႈ ယွၼ်းၽိတ်ႈမွၵ်ႇဝႆႉတင်းၼႆၵေႃႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ၵႃႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ တေသွပ်ႇ ပေႃးသွပ်ႇတီႇပလူဝ်ႇမႃႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ လႆႈႁဵၼ်းၶိုၼ်းတေႃႇတၢင်းထႆး တီႈၵႃႈၼႆႉတႄႉ တေဢဝ်မီးၸၼ်ႉႁဵၼ်းဢဝ်ဢင်းၵိတ်းပဵၼ်ယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈမၼ်းသွပ်ႇၽၢၼ်ႇဢင်းၵိတ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၵေႃႈႁဵၼ်းတေႃႇလႆႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ပိူဝ်ႈဝႃႈ တင်းပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶိုၼ်း ဝူၼ်ႉႁၼ်တႃႇႁဝ်းဢေႃႈ လႄႈၵေႃႈ ႁပ်ႉၵႂႃႇၼႆၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၸၢင်းပၼ်ႇတႃႉဝူင်ႇသႃႇ ယူႇဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်း ၵျွင်းၵၢင်ဝဵင်းၶႃႈ၊ ၵျွင်းၵၢင်ဝဵင်း ဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်တပႄးသႂ်ႇၸဝ်ႈပိၺ်ႇၺႃႇသႃႇမိ ၼႆၶႃႈ။ And as for me, my name is Mui Liang. I'm from Tachileik. And as for me, it's very nice to be in Yangpu, and there's a lot of great opportunities and great chance to be in Yangpu. Yangpu is a great place, and you can meet a lot of famous people and the people that can bring you to the brighter future. Yangpu is a place that where show you how to love your culture, how to love your Tai people, and not to forget Tai people, because we are Tai, right? Good morning, everyone. Also, everyone, let me respect to everyone and doctor and everyone. So today I just want to talk about, like, the good experience and the best experience for me that I came to this school. လုၵ်ႈႁဵၼ်းသင်ႇၶႃႇလႄႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၸၢႆး လုၵ်ႈႁဵၼ်းယိင်း တင်းသဵင်ႈၼေႃႈ။ လႆႈယိၼ်းသဵင်လၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ပဵၼ်ပီႇတိ ၸူမ်းသိူဝ်းၸွမ်း ၼႂ်းၵၢၼ်သွၼ်ၵၢၼ်ႁဵၼ်းတႆးႁဝ်း။ မိူၼ်ၼင်ႇ တီႈယၢင်းပူးၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၸဝ်ႈဢဝ်ၵုင်ႇဢဝ်မုၼ် တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈဝႃႈၼၼ်ၼႆ လုၵ်ႈႁဵၼ်းတႆးႁဝ်း ၵမ်ႈၼမ်ၼမ်ၼႆႉၼႆ မၼ်းတေႁၵ်းပုတ်းၶၢတ်ႇၵႂႃႇ မွၵ်ႈသူႇ ၸၼ်ႉ 9 ၸၼ်ႉ 10 ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်ၼမ် မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ထိုင်မႃးၸၼ်ႉ 12 ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈၵၢၼ်ႇ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ လိၵ်ႈငဝ်ႈၶၢမ်ႇပိုၼ်ႉ ပိင်ႇၺႃႇႁဝ်း တဵမ်တီႈလႄႈ ၵမ်ႈၼမ်ၼမ်ၼႆႉ လႆႈလုၵ်ႉဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈငႃးပၢင်ႇ လုၵ်ႉၽူႈယၢၵ်ႈၵူၼ်းၽၢၼ်ၼႆႉ တႃႇတေၵႂႃႇၶိုၼ်ႈႁဵၼ်း ၵႂႃႇၶဝ်ႈယူႇ မၼ်းၼင်ႇ ၵျူႇသျိၼ်ႇႁူႉလႄႈသင် ႁူင်းႁဵၼ်းတီႈဢၼ်ၵႃႈယႂ်ႇၶၼ်လူင်ႁူႉလႄႈသင် ၼႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ မဵဝ်းတူဝ်ႈပေႃႈမႄႈ ဢမ်ႇၵမ်ႉထႅမ်လႆႈလႄႈၼႆ ၵမ်ႈၼမ်ၼမ် ပႆႇႁၵ်းပုတ်းၵႂႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ မၼ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႆႉ ႁၼ်ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈၼႆႉ မၼ်းၼင်ႇ ၸဝ်ႈသြႃႇ သတိၵႃႇႁဝ်းၵေႃႈ ၶတ်းၸႂ်သႂ်ႇႁႅင်း တဵၼ်းႁၵ်းပုတ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းၶိုၼ်းဢွၵ်ႇယွတ်ႈ တိုၼ်းပူၵ်းၽိူဝ်ႇမၼ်း ႁႂ်ႈပေႃးပဵၼ်ႁူမ်ႈငဝ်းၵတ်းယဵၼ် ပုၼ်ႈတႃႇတႆးၼႆႉ ႁၼ်ထိုင်ပုၼ်ႈတႃႇ ပရႁိတ ၼင်ႇၼႆလႄႈ ႁႂ်ႈပဵၼ်တူဝ်ဝူင်းတႆးႁဝ်း လႆႈပိုင်ႈဢိင်လႆႈယူႇႁူမ်ႈငဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးမီး ၵုင်ႇမုၼ် ပုၼ်ႈတႃႇတႆးႁဝ်းၼႆႉ ၸင်ႇတေလႆႈၶတ်းၸႂ် သႂ်ႇႁႅင်းသေ သူင်ႇၸၼ် သူၼ်းတုမ် လႄႇႁႃ ၸဝ်ႈတႃႇၼ ၸဝ်ႈဢၼ်ပဵၼ် ၽူႈမီးပိင်ႇၺႃႇတၢင်းႁူႉ ထႅမ်ပၼ်ႁႅင်းၼႆႉ ပူၵ်းတင်ႈလႆႈၶိုၼ်ႈမႃး ႁူင်းႁဵၼ်းၵျွင်းယၢင်းပူးၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵုင်ႇဢဝ်မုၼ် တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ တီႈဢၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် လႆႈၶဝ်ႈမႃးယူႇ လႆႈၶဝ်ႈမႃးသွၼ် ၵၢၼ်သွၼ်ၵၢၼ်ႁဵၼ်း တီႈၼႆႈၼႆႉ တေလႆႈဝႃႈ မီးတၢင်းၶတ်းၸႂ် မီးတၢင်းယိူင်းဢၢၼ်း မီးတၢင်းမုင်ႈမွင်း ပုၼ်ႈတႃႇ ၽဝႃႉၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵႃႈ ပုၼ်ႈတႃႇ ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်း ၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်လႆႈ မီးလႆႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ တီႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ်လႆႈမႃး ယူႇမႃးသဝ်းၵၼ်ၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ၵုင်ႇဢဝ်မုၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈပႃး ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ၵူႈယိင်းၵူႈၸၢႆး ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေပဵၼ် လုၵ်ႈတႆး သႅင်တႆး ၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးၼၼ်ႉၼႆ ယူႇတီႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶတ်းၸႂ်သႂ်ႇႁႅင်းသေလႄႈ ႁဵတ်းသၢင်ႈႁၢင်ႈပွင်ၵႂႃႇ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ပိင်ႇၺႃႇတႆးၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ပၢၼ်သိုပ်ႇပၢၼ် တူၵ်းတႅမ်ႇဝႆႉ ယၢမ်းလဵဝ်ဝႆႉ ၶၢမ်ႇတၢင်းၵိုတ်းႁပ်ႉဝႆႉ ၶၢမ်ႇတၢင်းတဵၵ်းတဵင်ဝႆႉလႄႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇတႆး တိုၵ်ႉလႆႈသိုပ်ႇ တိုၵ်ႉလႆႈၽၢင် တိုၵ်ႉလႆႈႁဵတ်း တိုၵ်ႉလႆႈၶတ်းၸႂ် ဝၼ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ တိုဝ်ႉတၢင်းမၼ်းပေႃႇမႃး လၢႆသဵၼ်ႈလၢႆတၢင်းယူႇ မိူၼ်ၼင်ႇ ၸဝ်ႈၽူႈ လၢတ်ႈၵႂႃႇမိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉ လၵ်းသုတ်ႇမၢၵ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တိုဝ်ႉတၢင်းလီ တႃႇတႆးႁဝ်း ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ မေႃသွၼ် ၶူးသွၼ် ဢမ်ႇထူၼ်ႈလႄႈ ပိင်ႇၺႃႇၸၼ်ႉသုင်ၼႆႉ မေႃသွၼ် ၶူးသွၼ်မၼ်း သပ်းလူင်ၸၼ်ႉသုင် ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်တီႈဢၼ်လႆႈၶဝ်ႈမႃး ၽိုၵ်းႁဵၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ် ႁဵၼ်းႁႅင်းတႃႇသႃႇသၼႃႇ တႃႇလၵ်းသုတ်ႇမၢၵ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းႁူမ်ၸူမ်း ၸဝ်ႈၶူးၶဝ် ၸဝ်ႈသၢၵ်ႈၶဝ် ဢၼ်လႆႈမႃးၶိုၼ်ႈႁဵၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းယိင်း လုၵ်ႈႁဵၼ်းၸၢႆး တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၵူႈၽၢႆႇၵူႈပႃႈ ၼႆၼႃႇၼေႃႈ ၽႃႇသႃႇ သႃႇသၼႃႇ ၽိင်ႈငႄႈ ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းမီးၼႂ်းမိုဝ်းႁဝ်းၵူႈၵေႃႉ မီးၼႂ်းမိုဝ်းႁဝ်းၵူႈၵေႃႉ ႁဝ်းၵေႃႈသုၼ်ႇတူဝ်လႄႈ ပွႆႇၽႃႈပဵၼ်ႁူလႆႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်ၼႆႉ ယွၼ်းယိုၼ်ႈမိုဝ်း တီႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵေႃႉ သင်ဝႃႈ ယဝ်ႉတူဝ်ႈဢွင်ႇမၢၼ် ယဝ်ႉၵူၼ်းၼႆၸိုင်ၼႆ ႁႂ်ႈမီးၼမ်ႉၸႂ် ၸွႆႈထႅမ်ပိုၼ်း ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈပၼ် ၶေႃႈၵႂၢမ်းလုပ်ႈလင် မီးၼင်ႇၼႆလႄႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈပႃး ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ၵူႈယိင်းၵူႈၸၢႆး ႁႂ်ႈဢၼ်ၼင်ႇမုင်ႈမွင်း ၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ် ၶႂ်ႈဝႃႈထိုင်တီႈၸိၵ်း ၸိၵ်းၸွမ်ၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈၸူဝ်းဝႃႈထိုင်သေၵမ်းၼႆ မီးၶေႃႈဢေႃးပၢင်ႇမင်ႇၵလႃႇ ယွၼ်းသူးပၼ်ၼင်ႇၼႆယဝ်ႉ ႁႂ်ႈမီးတၢင်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇသေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉ။ ဢၽိဝႃႇတၼႃႇ သီႇရိသၼ်ႇၼိၸ်ႉၸင်ႇ ဝုတ်ႉထႃႇပၸႃႇယိၼေႃး ၸတ်ႉတႃႇရေႃး ထမ်ႇမႃႇ ဝတ်ႉထၼ်ႇတု ဢႃႇယု ဝၼ်ႇၼေႃး သုၶင်ႇ ပလင်ႇ။ ဢဝ်ၶႃႈ ဝႆႈသႃႇၶႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇၶႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၶႃႈ သိုပ်ႇပၼ်ၸိုဝ်ႈသဵင်သေလႄႈ ဢၼ်ႁွင်ႈႁဵၼ်းၼႆႉ တႄႇမႃးလၢႆလၢႆပီယဝ်ႉႁေ လုၵ်ႈႁဵၼ်းမီးလၢႆၵေႃႉၼႆၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ မဵတ်ႉတႃႇပၼ်ဢိတ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်တီႈမႂ်ႇသုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တီႈဢၼ်ပေႃႈၶဝ်လႆႈမႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်း တင်းသြႃႇၸဝ်ႈၶဝ် တင်းမေႃယႃ ၸၢႆးသၢင်ႇဢၢႆႈၶဝ် လႆႈၸူးၵၼ်မႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်း တီႈၵျွင်းယၢင်းပူးၼႆႉၼႆၼေႃႈ။ ဢၼ်ၵႅပ်ႈၵႅပ်ႈတႄႉၵေႃႈ ၵျွင်းယၢင်းပူးၼႆႉ လႆႈတႄႇတင်ႈမႃး မိူဝ်ႈ 2001 ၼႆႉၼေႃႈ၊ လႆႈတႄႇတင်ႈမႃး လႆႈဢဝ်ၽႃႇသႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်လိၵ်ႈတႆး ပိုၼ်းတႆး ၾိင်ႈတႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉ ဢဝ်သွင်ၽႃႇသႃႇပဵၼ်လၵ်း ႁဵတ်းလႆႈသွၼ်ၵႂႃႇ။ ဢၼ်လႆႈမႃးတႄႇတင်ႈသွၼ်ၵႃႈၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉ မီးမႃး တေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ မီးမႃး 25 ပီ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈၸဝ်ႈတႄႉၵေႃႈ ၸိုဝ်ႈၸဝ်ႈၶူးၸေႃးတိၵ ပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတၢင်းမိူင်းမိတ်ႈ ဝၢၼ်ႈၶုၼ်ၶႃႈ လႆႈမႃးတႄႇတင်ႈတီႈၵျွင်းယၢင်းပူးၼႆႉ မီးမႃးၶၢဝ်းတၢင်း 25 ပီ ၼႆႉၼေႃႈ။ လုၵ်ႈႁဵၼ်း ၵူႈပီပီ ၵူႈၸုပ်ႈၸုပ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တင်ႈတႄႇဢဝ်မိူဝ်ႈၸုပ်ႈၼိုင်ႈ ဢၼ်လႆႈႁဵၼ်းၼႆႉ မီး 25 ၵေႃႉႁေ ထိုင်မႃးမိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ မီးၵႂႃႇ ၸုပ်ႈၼႆႉၵူၺ်း ပီၼႆႉၼႆႉ မီးမႃး 150 မၢင်ပီၵေႃႈ မီး 200 ၸိူင်ႉၼႆ။ လုၵ်ႈႁဵၼ်း ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈမႃးႁဵၼ်းၵႃႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူႈၸႄႈဝဵင်း တင်းသဵင်ႈသဵင်ႈ မီးယူႇ 52 ၸႄႈဝဵင်း ၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉၼေႃႈ။ မၢင်ပီၵေႃႈ ၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁဵၼ်းၸွမ်းယူႇၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းဢၼ်လႆႈမႃးႁဵၼ်းၵႃႈၼႆႉယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ၵႃႈၼႆႉၼႆႉ ၶိုၼ်းမႅၼ်ႈ ၼႄပၼ်သဵၼ်ႈတၢင်း ဢၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်း သင်ႇၶႃႇ ၵူၼ်းမိူင်း ၵူၼ်းယိင်း ဢၼ်လႆႈၵႂၢင်ႈတၢင်း မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ ဢွၵ်ႇၸၼ်ႉ 10 ဝႆႉႁေ ထၢတ်ႈၸႂ်တူၵ်းႁေ ၶိုၼ်းမႃးၵႃႈၼႆႉ လႆႈမႃးမီးၼမ်ႉၸႂ် ၶိုၼ်းသိုပ်ႇႁဵၼ်း တေႃႇပေႃးယဝ်ႉ ယဝ်ႉၸၼ်ႉ 10 ႁေ ၶိုၼ်းသိုပ်ႇႁဵၼ်းၸၼ်ႉၸွမ်ၵႂႃႇ။ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ ႁၢင်ႈၶိုၼ်းသိုပ်ႇၶတ်းၸႂ်ႁေ ၸိူဝ်းပေႃႈမႄႈ ဢၼ်ပွင်ပဵၼ်လႆႈၼႆၵေႃႈ ၶိုၼ်းမိူဝ်းသိုပ်ႇႁဵၼ်း တၢင်းမိူင်းထႆးၶဝ် တီႈမိူင်းထႆးၼႆၵေႃႈ ဢိင်ၼိူဝ် ဢဵၼ်ႁႅင်းပေႃႈမႄႈႁေ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ႁူင်းႁဵၼ်း မႁႃႇၸုလႃးၶဝ် မႁႃႇမူင်းၵုတ်ႈၶဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ရၢတ်ႉၸၽၢတ်ႈၶဝ် ဢေႇပႅၵ်ႉၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉ တီႈၼႃႇၼႃႇၸၢတ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၵႂႃႇသိုပ်ႇႁဵၼ်းၵေႃႈမီး။ မၢင်ပီၵေႃႈ လႆႈတင်းပိူၼ်ႈယွၼ်းမႃးႁေ လႆႈၵႂႃႇၶိုၼ်ႈထရဵၼ်ႇၼိင်း ၵေႃႈမၢင်ဝႃႈ ပၢင်ၽိုၵ်းမေႃသွၼ်ႁႃႉ ပၢင်ပၼ်တၢင်းႁူႉႁႃႉ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်းႁႃႉ။ မၢင်ပွၵ်ႈမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ၸုမ်းၼႃႈ ၸုမ်းၼၢင်းယိင်းၶဝ် မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၸုမ်းသုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်း မႃးပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်ၼႆႉ တီႈၼႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်ႈၼမ်ၵေႃႈ ၶဝ်လႆႈမႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်း ပေႃးတေလႆႈႁူႉၸွမ်းႁၼ်ၸွမ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ လႆႈလၢတ်ႈၼႄတီႈၵဵပ်းၵဵပ်းဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်တီႈလႆႈမႃးႁူပ်ႉထူပ်း လႆႈမႃးတွင်ႈထၢမ်ၼႆႉၼႃႇ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မေႃသွၼ်။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၶႃႈၸိုဝ်ႈ မေႃသွၼ်ၶမ်းၵျႃႇ ႁွင်ႉမွၼ်းၶိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ တီႈႁူင်းႁဵၼ်းၶႃႈၶဝ် မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ပီၼႆႉတႄႉ မီးယူႇလုၵ်ႈႁဵၼ်း 150 ၵေႃႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းတႄႉၵေႃႈ လုၵ်ႉမႃးၵူႈပွတ်း ၵူႈၸႄႈတွၼ်ႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူင်းႁဵၼ်းၶႃႈၶဝ်ၼႆႉ တႄႇမႃးမိူဝ်ႈ 2001 ၶႃႈ။ ပေႃးမႃးပဵၼ်ပီၼႆႉၵေႃႈ မီးၶႃႈ 25 ပီယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိူင်းဢၢၼ်းတီႈႁူင်းႁဵၼ်းတႄႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶူးတေလၢတ်ႈဝႆႉသေႇသေႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၶဝ်တေဝႃႈၼႃႇ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၶႃႈပဵၼ် လုၵ်ႈလီ လုၵ်ႈလၢင်းလီၶွင်ပေႃႈမႄႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းလီ တႃႇဝၢၼ်ႈတႃႇၶူင်း တႃႇဝၢၼ်ႈတႃႇမိူင်းၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ တီႈၼႆႈတႄႉ ၶႃႈၶဝ်သွၼ်လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉလႄႈ သွၼ်လိၵ်ႈတႆးၼႆၶႃႈ။ ပိူင်လူင်မၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယုၵ်ႉယွင်ႈဢဝ်ၵုင်ႇမုၼ်တႄႉတႄႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ My name is Nang Mei Nang. I come from Keng Tung. ႁူင်းႁဵၼ်းၼႆႉ ၵေႃႈမီးပပ်ႉလိၵ်ႈၵႄႈလူးလႃႈ။ ၶိုၼ်းၸူးႁႂ်ႈၵဵပ်းဝႆႉ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မေႃသွၼ်။ ဢေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းၸဝ်ႈႁွင်ႉၸိုဝ်ႈ ၸၢႆးဢၼ်ၶႃႈ။ တီႈယူႇမိူင်းသူႈ လုၵ်ႉမိူင်းသူႈမႃးၶႃႈ။ ၶႃႈမႃးပဵၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းတီႈၼႆႈ မိူဝ်ႈ 2021 ၶႃႈ၊ မိူဝ်ႈၸုပ်ႈ 21 ၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ ၶိုၼ်းမႃးၸွႆႈၵၢၼ်တီႈၼႆႈ 2022၊ 22 ထိုင်တေႃႈလဵဝ် ၶႃႈတေၸွႆႈၵၢၼ်ၵႃႈၼႆႈ လႆႈ 4 ပီ ပႃးပီၼႆႉၶႃႈ။ တႃႇတေၸွႆႈထႅမ် တႃႇၵူၼ်းၼုမ်ႇတႆးႁဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈ ဢၼ်မီးသုၼ်ႇလႆႈသင် မီးသုၼ်ႇလႆႈသင် ယင်းၵေႃႈ ပေႃးယဝ်ႉၵႂႃႇၵႃႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၶဝ်တေမီးတၢင်းယိူင်းဢၢၼ်းဝႃႈ ႁႂ်ႈၶိုၼ်းၸွႆႈထႅမ်ၶိုၼ်း တီႈဝၢၼ်ႈယူႇ တီႈမိူင်းႁဝ်းယူႇ တီႈဢၼ်ၶိုၼ်းၶႃႈ မီးတၢင်းယိူင်းဢၢၼ်းဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ။ ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၸိုဝ်ႈတႄႉၵေႃႈ ၼၢင်းငိုၼ်းလၢဝ်ၶႃႈ ယူႇသႅၼ်ဝီၶႃႈ။ ဢေႃႈ လုၵ်ႉသႅၼ်ဝီမႃးၶႃႈ။ ပဵၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်း တီႈႁူင်းႁဵၼ်းယၢင်းပူးၼႆႉ ၸုပ်ႈ 20 ၶႃႈ။ မႃးယူႇၵႃႈၼႆႈ ႁဵတ်းမေႃသွၼ် တင်ႈတႄႇပီ 2021 ထိုင်ပီၼႆႉၵေႃႈ မီး 5 ပီယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိူင်းဢၢၼ်း တီႈမႃးႁဵတ်းမေႃသွၼ်ၵႃႈၼႆႈတႄႉၵေႃႈ ပိူင်လူင်မၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ႁိုဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈၼႂ်းလုၵ်ႈႁဵၼ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ တိုၼ်းလူဝ်ႇမေႃသွၼ်ဢင်းၵိတ်ႉ၊ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ပိူင်လူင်မၼ်းၶႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းၶဝ် မႃးသွၼ်ၵႃႈၼႆႈၵေႃႈ မႃးတႄႇတင်ႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းၵႃႈၼႆႈ ဢွၼ်တၢင်း၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုပ်ႇႁဵတ်းပဵၼ်မေႃသွၼ်ၵႃႈၼႆႈမႃး တင်ႈတႄႇပီ 2021 တေႃႇထိုင်ပီၼႆႉၵေႃႈ မီး 5 ပီယဝ်ႉၶႃႈ။ 2025 ၼႆႉၵေႃႈ ယိူင်းဢၢၼ်းတႄႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈပဵၼ်မေႃသွၼ်ၼႆၶႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၼမ်ႉၵတ်ႉမေႃသွၼ် ဢၼ်ပဵၼ်ႁဵတ်းမေႃသွၼ် ၶၢဝ်းတၢင်းႁဵတ်းမေႃသွၼ် ႁိုင်မႃးၼႆၵေႃႈ ၼမ်ႉၵတ်ႉၼႆႉ တေတိူဝ်းလိူဝ်မႃး ယုမ်ႇယမ်ၸိူင်ႉၼႆလႄႈ တိုၵ်ႉသိုပ်ႇၸွႆႈ တီႈႁူင်းႁဵၼ်းၼႆႉၶႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်း တီႈႁူင်းႁဵၼ်းယၢင်းပူးၼႆႉ ပဵၼ်ၸုပ်ႈ 21 ၶႃႈဢေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းမႃးၸွႆႈၵၢၼ်ဝႆႉၵႃႈၼႆႉ တေမိူဝ်ႈတေၸႃႉ 2022 မိူဝ်ႈလဵဝ်ပဵၼ် 2025 ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းမႃးမီးၵႃႈၼႆႉ တေမီးယူႇ 4 ပီ ပီၼႆႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၸိုဝ်ႈၶႃႈႁဝ်းတႄႉၵေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ၼၢင်းသႅင်ႁိူၼ်းၼႃႇၶႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းယူႇတီႈ ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉၵတ်း ဢိူင်ႇထုင်ႉယိူင်း ၸႄႈဝဵင်းလၢႆးၶႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ တၢင်းယိူင်းဢၢၼ်းတၢင်းၼႃႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈသင်ဝႃႈ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇယင်းတိုၵ်ႉမီးတိုၵ်ႉတၢင်းတီႈဝႃႈ တိုၵ်ႉမီးတီႈၼႂ်းတူင်ႇဝူင်းတႆးႁဝ်းတႄႉၵေႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇၸဝ်ႈၵဝ်ႇပွင်ပဵၼ်လႆႈၼႆတႄႉၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ် ၼေႃႇတႅၼ်းၶိူဝ်းႁဝ်းသမ်ႉ ပေႃးတေလႆႈႁူႉ လိၵ်ႈတႆး ၵႂၢမ်းတႆးႁႃႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵေႃႈ ပဵၼ်မေႃသွၼ်တီႈ သွၼ်ပၼ်ပိုၼ်ႉထၢၼ်ဢင်းၵိတ်ႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၽွင်လႄႈၼႆၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၶဝ်ပေႃးတေႁူႉ လၢႆးၸႂ်ႉမၼ်း ဢင်းၵိတ်ႉႁႃႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၵေႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈတေထိုၵ်ႇၽိူမ်ႉထႅမ်ပၼ် လုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၶဝ်ၵႂႃႇထႅင်ႈတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ၸိုဝ်ႈၶႃႈတႄႉ ၸိုဝ်ႈၼၢင်းၶမ်းၼႃႉဢေႃႈ။ ၶႃႈတႄႉ လုၵ်ႉတီႈမိူင်းယႆမႃးဢေႃႈ၊ တီႈမိူင်းယႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႃႈတႄႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းမိူဝ်ႈၸုပ်ႈ 19၊ 18၊ 19 ဢေႃႈ။ ၶႃႈမႃးတႄႇၸၢမ်း မႃးၸွႆႈၵၢၼ်တီႈႁူင်းႁဵၼ်းယၢင်းပူးၼႆႉ တီႈမိူဝ်ႈ 2021 ဢေႃႈ တေႃႇထိုင် 2025 ၵေႃႈမီးမွၵ်ႈ 4 ပီ 5 ပီဢေႃႈ။ ၸူမ်းသိူဝ်းဢဝ်ၵုင်ႇမုၼ်တႄႉတႄႉၶႃႈဢေႃႈ၊ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဢေႃႈ။